हाय, हेलो दोस्तों, संदिरकुन जय सेवा, बाई दालीकुन। नेंडु मी मुन्ने इदु वीडियो कियन साटी वातन बतलतेके, सोडिता वीडियोदगा मीकु रवाणा विद्या इंजरे मरटु मोटरसाइकिल तुन बान ताकुसियाना। मोटरसाइकिल तगा रेंड आर्चंग बारी रांतेर। अनिकुन इंडिकेटर वाड़सिकुन तना मुन्ने सोंजेर मंतोड़ते बेंद काकना इंडिकेटर वाड़तोर, ओरु बेंद बाजुंग सोनले रेडी मंतोर इनवल, अदु सोडिता वीडियो तगा दोसोला आता। ओके दोस्तों, उंडे इदु वीडियो दगा मरटु रोड दगा मोटरसाइकिल ते सोंजे मंतोड़ते मुन्ने सोंजे मनेके स्पीड ब्रेकरकु वांता। आ स्पीड ब्रेकरकुनु मरटु मोदले सूडना इतेके, अगा मुन्ने स्पीड ब्रेकरकु मंतंग इंजरे माकु मोदले ओड़की अरना इतेके मरटु बतल सूडना, बेगा सूडना, बगन लिहि किसी मंता की, अद बत गुर्तुते मंता इनवल सूडसी मरटु मा मोटरसाइकिल तुनु नेहार कीवल। मोटरसाइकिल तुनु नेहारे सोनले मरटु बतल कीवल आयते अद काम कीसिकुन नेहारे स्पीड ब्रेकरकुनु वीडसी दायना। स्पीड ब्रेकरक इतेके बतल इतेके मरटु रस्ता दगा, अदु रोड दन पोरोडकु मरटु सोंजे मनेके अदु रोड दगा अड्डम कट्टा वेड़ते पिना मूंद की नालुंग की नु कटावड़ीसी इरांतेर। अवेकुने स्पीड ब्रेकर इते। मरटु तेजने दांतट सुड़ा, जोड़ते सोनवड़ुनु नेहार कीले अवु रोड दगा वाटांतेर, अवेकुन स्पीड ब्रेकरकु। स्पीड नु ब्रेक कींता इतेके आपुसींता। ओके दोस्तों, नेंडु मी मुन्ने इदु बारी वेहन साटी वातुन इतेके मरटु कहीं जागा सोन्नेके स्पीड ब्रेकरकु मनांतंग, अदुंदी। अनिकुनु उंदी सीधा सड़कल मत्तेके बेरे बच्चो स्पीड ने होंदना। आने तरस मलसिकुन दांता हुड़ा, तरस सोत्त पिना रोड मनवल जातुन गिरे मंता की मुन्ने सिल्ले। अद मत्ते ओकवेला गुर्तु बतल मंता इनवल अदगिरे वेहन साटी मी मुन्ने वातुन। बारितेके मावुरु युवकुलकु, कांडी आई पेकी काई मोटरसाइकिल ने इदु एक्सीडेंट आसिकुनु जीव सुटकीसेर मंतेर। काबट्टी मावुरकु, मा समाजनुरकु रवाणा विद्यता जरातेरे ओड़की अरसी मंदना। इदु मोटरसाइकिल ने बारी इदु आसेर मंता इनवल ओड़की अरना इनवल विचारते नन्ना मीकु समदिरकु उंदी हेतु कियन साटी इदु वीडियो तेंडवल आसेर मंता दोस्तों। अनिकुन सूडटकी, स्पीड ब्रेकर ना वेहतनु, इंगे पार्किंग ना। ओकवेला पार्किंग बगा कियाना, बद प्लेस ना कियाना, पार्किंग कीले माकु अगा जागा मंता की रोड तुन करुमु, सेलेते उंडे मुन्ने होत्तेके माकु हॉस्पिटैलिटी की, सेलेते होटल की, सेलेते इमरजेंसी फोन कॉल कीले बताई मंता की, सेलेते ट्रैफिक सिग्नल्स मुन्ने मंतांग की इनवल माकु बान ओड़की अरांता इनवल, बाविकुन सूडसी मरटु ओड़की कियाना, समझ मायना इंजिकुनु अदु ओड़की कियन साटी इदु वीडियो मी मुन्ने दोसोला आसेर मंता दोस्तों। इदु वीडियो सूडसिकुनु मिरटु, मीकु नचांता इंजरे इंतनु, ना मंदते अन मंता। ओके दोस्तों, इदु वीडियो सूडवल मारता पजा लाइक कीमट, शेयर कीमट, अनि कमेंट कीवलते मरुंगमट, कमेंट कीमट। मी ओपिनियन बान मंते ना गिरे ओड़की अरना। अनिकुन नन्ना उंडे मुन्ने इता वीडियो मीकु, मा समाजुंकु लागसिकुनु मनवलिक बदोइते समाचार मनांते, आ समाचार तुन मी मुन्ने इरन साटी नन्ना कोशित कीले रेडी मंतोन। ओके दोस्तों, इदु वीडियो दगा नन्ना इवु रोड दगा सोंजे मनेके माकु सिंबलकु मनांता, जेब्रा क्रॉसिंग एंड स्कूल, कांड्री मत्तेके स्कूल, अनि स्पीड ब्रेकरकना इदु वीडियो दगा मीकु बोम्मतो सहा तोहचिकुन अदेनु इंग्लिश ने बतल इंज लिहि किसी मनांतयो अदेन वाची कीसिकुनु ताना अर्थम मीकु वेहलेनु इदु वीडियो कीसेर मंतन दोस्तों। ओके दोस्तों, अदेनु सदुवुसिकुनु अनिकुन मीकुन तोहचिकुनु, तोहन साटी इदु वीडियो कीसेर मंतन दोस्तों। ओके दोस्तों, इदु वीडियो सूडवल आता पजा मिरटु शेयर कीकिट इंजरे नावा कोरंजन मंता। बारितेके मा समाजमुंकु समदिरकु ओड़की अरना इदु रोड रवाणा विद्या इतेके, ताना विद्या माकु चुरतेर ओड़की मंदना दोस्तों इंजरे इदु वीडियो कीसी प्रस्तुत कीवल आसेर मंता दोस्तों। सूडसिकुनु शेयर कीकिट इंजरे, आने कमेंट ने मीवा ओपिनियन, मीवा मंदे बतल मंता इते नाकु वेहकिट इंजरे। नन्ना मी मंदे मत्ता देनो नना गिरे ना सहायम ते नाकु बच्चोर ते आया परांते अच्चोरु इदु वीडियो तेंदकु मा समाजमुकु समाचार येवसिले कोशित कींतुन इंजरे नावा कोरंजन मंता दोस्तों। ओके दोस्तों, इदु वीडियो सूडवल आता पजा शेयर कीमट, लाइक कीमट, कमेंट कीमट, सब्सक्राइब कीवल मरुंगमाट दोस्तों। बारितेके नन्ना मा समाजमुन साटी, प्रति उंदी वीडियो मा समाजमुन साटिने दोसलेन नन्ना इदु चैनल एर्पाटु कीवल आता दोस्तों। ओके दोस्तों, नन्ना चैनल 2 साल नल रन कीसेर मंतोन, बत्ती बतलितेके मा समाजम सेपरेट। फर्स्ट स्टार्टिंग नाते नन्ना इदे समाजमुनकु फर्स्ट करि कियाना, पजे तेलुगु आई, हिंदी आई, बाने कीकट इंजरे। फर्स्ट मा कोयतंगे दोस्तों, शॉर्ट फिल्म गिरे रेंड मूंद मंता। ओके दोस्तों, उंडे इतल समाचारकु नावा चैनल तिंदा काई, मीवा कमेंट नु मीवा मंदे मत्तद ना चैनल तिंदा गिरे प्रस्तुत कीले रेडी मंतन दोस्तों। ओके दोस्तों, इगे सूडाट, रवाणा विद्यातगा बतां बतां गुर्तुलकु मंतंगो इते अव बोम्मनुन सूडसी मरटु ओड़की कीवल अवसर मंता। काबट्टी समजिर सूडसिकुनु इदन पाटिंचकिट इंजरे, मरटु पाटिंचतेके मावा वायवल पीड़िति गिरे बच्चोरो उच्चुरु मरटु सहायम कीतपिना आंतट इंजरे इदु वीडियो तेंदकु मीकु नावा मंदा विचार वेहवल आसेर मंता दोस्तों। ओके दोस्तों, सूडाट, जय सेवा। इदु सूडवल आता पजा शेयर कीमटु, कमेंट कीमटु दोस्तों। जय सेवा, मरुंग माट। इगे सूडाट दोस्तों, इगे गोंडगूड़ा जी इंजेरे तान बोर्डु गुर्तु मंता, अद गुर्तु इतके, बतल इतके, अद नार इद्दे आंदु इंजरे। इदु कनी बंडता सूडाट दोस्तों, 8 नंबर वाड़सी मंता। अद 8 नंबर बारितेके उंडे बीटी रोड बेगे बचोलंग मंतिनवल आंदु। इगे सूडाट दोस्तों, इगे गुंतिता पुलत बेसना गुर्तु मंता। अद रोड बिंदकाक वरिसी मंता इते आंदकाक तोहचेर मंता दोस्तों। इगे सूडाट दोस्तों, इगे टी दोस्तों, इगे मूंद रोडकु उंद जागा मीरे मंतंग इंजरे। इद गुर्तु मत्तेके स्टॉप इतपिना, इते आग इतपिना। सूडाट दोस्तों, इद गुर्तु मत्तेके बेहनी सरी सीम इतपिना। इद गुर्तु मत्तके बेहनी नो पार्किंग, आपसीवल सिल्ले। इद गुर्तु मत्तके नो स्टॉपिंग ऑर स्टैंडिंग, इग आगवल सिल्ले इंजरे। इद गुर्तु बेहे नो एंट्री, इगे इंदकाक वायवल सिल्ले इंजरे। इद गुर्तु बेहनी वन वे ओनली, उंदी सरी मंता इंजरे। दोस्तों, सूडटु, इद गुर्तु बेरे कांडीर स्कूलदे सोनवल जागा आंदु, नेहार सोंट इंजरे। दोस्तों, इगे हिरवल अनि रगल गुर्तु बतंग इतके, रगल गुर्तु अरतेके बेरे हागना, हिरवल अरतेके बेरे ताक्सर सोंदना इंजरे, अद गुर्तु आंदु दोस्तों। इव बेहे सिग्नल, ट्रैफिक सिग्नलक आंदु दोस्तों। उंदी पेडेस्ट्रियन उंदी कवर कांडे ताकवल गुर्तु मंता। इदु वन वे ओनली, उंदी सरी आंदु इतपिना, इंतकु मुने वेहतपिना। इदु नो वे बोथ डायरेक्शन, इते रेंडु काकनंदल सरी सेल्ले इतपिना दोस्तों। इदु राइट टर्न प्रोहिबिटेड, तिना बाजुंग तिरवल सेल्ले इनवल आंदु दोस्तों। इदु बेरे लेफ्ट टर्न प्रोहिबिटेड, इदु दिमा बाजुंग तिरवल सेल्ले इनवल गुर्तु आंदु दोस्तों। इदु यू टर्न प्रोहिबिटेड इतके पजा तिरवल आयो इनवल दोस्तों। इदु बेरे ओवरटेकिंग प्रोहिबिटेड इतके ओवरटेकिंग कीवा इनवल आंदु दोस्तों। इदु हॉर्न प्रोहिबिटेड, हॉर्न पायवल सेल्ले इंजरे वेहांत दोस्तों। इदु no entry for cars and motorcycles इंजरे, नोते मोटरसाइकिलक अनि कारकु सोनवल सेल्ले, ट्रक्स प्रोहिबिटेड, पेरसा मोटरकु सोनवल सेल्ले इंजरे आंदु दोस्तों गुर्तु। इदु बुलक कार्ट कासुर सोनवल आयो इंजरे वेहांत दोस्तों इदु गुर्तु। इदु दोस्त, इदु बेरे ताकवल सेल्ले इंजरे तोहांत दोस्तों। इदु स्पीड लिमिट तोहांत दोस्तों, इदु 40 स्पीड होंदना इनवल मदांत। दोस्तों, 5 टी इतके लोड लिमिटने सोंदना इनवल, ट्रॉली आई, ट्रैक्टर ट्रॉली आई लिमिट मंदना वेट इंजरे दोस्तों। सूडट दोस्तों, no entry for vehicle having more than 2 meters width। 2 मीटरकुंग तेर जास्ती मनवल मोटर इके वायवल सेल्ले इंजर दोस्तों। दोस्तों, entry for vehicles having height and not exceeding 3.5 meters इतके 3.5 मीटरकुंग डांगल व्हीकल नॉट अलाउड इंजर मंत दोस्तों। बस स्टॉप दोस्तों, इदु बस आगवल जागा आंदु इंजरे। ओके दोस्तों, इदु बेरे लेंथ लिमिट कमी वाले आगना इनवल मंत दोस्तों। इदु बेरे एंड ऑफ स्पीड रिस्ट्रिक्शन्स आंदु इंजरे। अहेड ओनली, उंडे सोंजरन मन इनवल दोस्तों, इदु गुर्तु। कंपलसरी टर्न लेफ्ट दोस्तों, कंपलसरी निमो देमा बाज तिरिय इनवल आंदु सरी। कंपलसरी कीप लेफ्ट, कंपलसरी आने देमा बाज सोंजेर मन इनवल दोस्तों। इद बेहे compulsory go ahead or turn to left दोस्तों। कंपलसरी गो अहेड, आने सोंजर मन सेलते देमा बाजुन तिरिय इनवल आंदु दोस्तों गुर्तु, इद आंदु। ओके दोस्तों, compulsory go ahead or turn right। आने सड़कल सोनवल मते सड़कल सो, सेलते तिना बाज तिरिवल मते तिना बाज तिरिय इनवल आंदु दोस्तों। ओके दोस्तों, कंपलसरी साइकिल ट्रैक, इदु साइकिल ट्रैक आंदु, ओनली अवे मंदना। इदु साउंड हॉर्न, इदु हॉर्न पायवल आंदु दोस्तों, गुर्तु। इदु कंपलसरी टर्न लेफ्ट। इदु देमा बाजुन तिरियना कंपलसरी इनवल वेहल गुर्तु आंदु। इदु बेरे तिना बाजुन तिरियना इनवल आंदु दोस्तों। ओके दोस्तों, इदु वीडियोदगा लेंथ जास्ती आता इंजरे नन्ना अनुकुंचर मंतन, बाड़तेके इनकड़गे 10 की 11 निमिषालक आता नन्ना वेहवलु। उंडे वेल्ले लाम वेहकते जरसी टाइम पियांता, बारितके मल्ला इंटरेस्ट इनवल सोडियांता, काबट्टी नेक्स्ट वीडियोदगा कड़मता मत्तंगा गुर्तुलकुनतो सहा, बोम्मनतो सहा वेहले नन्ना कोशित कीका। ओके दोस्तों, इदु मीकु नच्चते गिरे कमेंट कीमटु, नच्चवे गिरे कमेंट कीमटु, बाड़तेके नन्ना मीकु इतल समाचार सीले नन्ना कोशित कीका। मीकु मंदे बतल मंतैते मी मंदगा ईन वेहा, सेलते ईन वेहा उंडे जरसी ईन जरा वीडियोतुन ईन किसिकुनु सेलते उंडे वेहवड़गा उंडे ईता आता कल्पसिकुन वेहा मंजे उंडे चोकोट मनांत इनवल। मी मंदे मंदरते कमेंट रूपमने नाकु मीवा समाचार नाकु सीमट दोस्तों। नन्ना वायवल वीडियोदगा मीवा समाचारतुन मीवा कमेंटतुन पीसी नन्ना वड़कले कोशित कीका दोस्तों। ओके दोस्तों, मनांतोन, जय सेवा, जय गोंडवाना, जय पेरसापेन।